E alura, só ché amò öna ólta per gravà en bergamasch, va domande el permèss per indà dét 'nde le òste cà, o 'ndel pòst 'ndoe m'ascoltì. Sto stemana, de zà che l'è la stemana Farroupilha, come che la cuia, la bomba, come che in cà lì per representà come un segnal, né? E che per nóter gaúcho el mato l'è tanto importante, mia sul per i gaúcho, ma gh'è óter estado, óter pòst che i la bif, per nóter l'è un simbolo che sensa splicassiù, perché la röda del mato la fa scompartì, né, de parlà insèma, de truàs, de stà insèma anca in famìlia, chèla ura lé che sa bif el mato, sa pasa de uno per l'óter, sa parla insèma, l'è tan bèl, né? E alura me dighe che l'è öna beìda che me dighe sèmper che l'è l'ünech vise che me gó, alura a ólte san 'ndel mercato e sa ascolta: "Oh, gh'à aumentat amò el mato", e ché a cà va un pocòt a la stemana, né? Embora la cuia l'è un pò granda, ma nóter digom alura anca insèma al me òm: "Ah, bon, fina che gh'arìom, l'è l'ünech vise che gh'óm, alura pödóm mantègnel infina che gh'arìom". E che alura anca 'nde chèla epoca che gh'era sto malatia bröta del Covid, in 2020, alura l'è stat anca pribìt de bif insèma, alura cada ü co la sò cuia. Ma l'era mia bèl de bif el mato cada ü co la sò cuia. A me ma par che se el bìe anca se só me sula, adès gh'ó gna mès de l'erba, perché só ché in per me. E alura per mia strüssiàla, né, come sa dis. E alura nóter gh'óm el costüm de bìel sèmper a la matina, me e el me òm, e dopo se el bìom mia, ma töcc i dé nóter el bìom, se no vé el mal de có, né, perché disom che som visiai co 'l mato. E alura, se el fó e el bìe me sula, dò cuie, no massimo tre, gna se la cuia l'è granda, ma el va mia zó. Adès se gh'è insèma öna persuna, o pissé persune, el mato l'è pissé bu. Alura en bìom fò anca öna salera, dò, o anca tre, conforme el tép che som lé insèma co la cuia, la cuia la sa ferma mia. E l'è un gran bèl anca quanta i vé persune a truàn, né, o anca s'andóm a cà de öna persuna, che gh'óm el costüm che el prim mestér, né, che quanta ta i ciama dét, se senta zó un bris, uno de la famìlia, o sia l'òm o ergü, i va sübet a scoldà l'acqua, se gh'è mia el föch impìs, e se gh'è mia la cuia pronta, o se la cambia, se l'era pronta, o se no sa cór sübet a fal. E alura l'è tan bèl, l'è un gesto, me dighe, öna manera, un costüm bèl che el fa ünì, el fa la röda del mato. E el caàl che per me l'è un bes-ciulì che a me ma pias un gran tant, perché el ga fat part de la nòsta stòria de picèn, né? E alura l'è stat un bes-ciulì che per i nòscc antepassàcc el ga ütat un gran tant, l'era pissé de un auto, 'ndà dét depertöt praticamente, e alura purtà i carghero, 'ndà al mulì, el ga fat, el ga laurat tant, né? Embora che sto ché l'è un caalì un pó pissé moderno, de quando el mé s-cetì l'era picèn, e alura l'ó mès vià, perché a ólte i s-cècc, alura i giöga con sto caalì, e alura gh'ó truàt che sto ché l'ó mès ché per representà el caàl, né. E che l'è stat duperàt anca 'nda la Revolusiù Farroupilha, che 'nda chèla epoca i duperàa i caài anca. E alura dì anca che l'è öna stemana che pödom selebrà el nòs costüm, el desenvolvimento del Rio Grande do Sul, che, embora, né, l'è stata fata chèla revolusiù, gh'à ocurìt un desenvolviment, l'è stata la manera che forse i gh'à truàt 'nda chèla epoca, ma gh'à mórt tante persune per causa, né, de l'acontecimento lé. Ma dì che mé sa mète mia tant a parlà sura la istoria, materia, perché mé dighe sèmper che storia e geografia só pasada de nòcc. E alura só mia aprofundada tant, embora al dé de incö gh'è l'internet, se se örarès stüdià e saì a sura, e l'è sul lès che gh'è tante informasiù, ma mé gh'ó mia òia de imparà sura chèl tipo de informasiù lé. E alura öi mia parlà tant, perché forse parle ergót che l'è gnanca tant de acordo, perché, come sa dis, l'è mèi che sa parla mia de chèl che sa cognòs mia, sa cognòs mia tant. Ma per dì, né, che el Rio Grande do Sul, mé só na gaúcha, só nassida ché nel Rio Grande do Sul, gh'ó un orgoglio grand de is del Rio Grande do Sul, perché l'è un stado che le persune i laura gran tant, e alura gh'è tant desenvolvimento ché, né, ma l'è perché le persune i sa tira inà, né? Alura mé dighe che l'è chèsto el nòst orgoglio pissé. Ma la Revolusiù Farroupilha la ma lassa un pó trist, né? Perché 'nda chèla storia töta lé gh'à tanta zét i gh'à pèrs la sò ita, né? Per la luta e töt chèl che gh'è capitàt in de chèla epoca. E alura pödom anca fà la nòssa prece, el nòs, né, agradecimento a chèle persune che gh'à lutàt, che i gh'à contribuìt anca per, né, el desenvolvimento del Rio Grande do Sul. E dì iseta che l'è chèsto l'assunto che mé ürie purtà, ma mia per parlà... Forse va domande scüse se gh'ó parlàt ergót isé che l'è gnanca tant de acordo, perché l'obgetivo pissé gran mé l'è de parlà, per involvì le paròle in bergamasch. E alura va domande scüse se gh'ó parlàt ergót che l'è mia de acordo, e va domande, né, che scompartìse, sia de che va pias che mé parle in bergamasch, scrìe ergót in di comentario, e proverò a mandà inà iseta, né? Alura va ringrasie amò na ólta per töi chèi che i m'à scultàt. E infin, a la pròssima. Grasie.